Vol est revenu hier soir avec 120 touristes à son bord, encadrés par des mesures très strictes. Jetairfly avait envoyé ses propres équipes de sécurité. Ce sera le cas encore pour tous les vols ce week-end. Agents de sécurité et un détecteur d'explosifs ou encore rôle renforcé. Didier Reynders se rend en Iran d'aujourd'hui à mardi, pour une série d'entretiens bilatéraux. La situation de la sécurité dans la région, bien sûr, et l'accord sur le nucléaire récemment conclu devraient occuper largement les conversations de cette visite du vice-premier ministre à Téhéran, qui intervient moins de 2 ans après la dernière. Le nouveau cycle de violence au Proche-Orient. Six Israéliens ont été blessés aujourd'hui dans des attaques en Cisjordanie occupée menées par des Palestiniens, dont l'un a été tué. Des nouvelles violences qui surviennent le jour du départ du Premier ministre israélien Benjamin Netanyahou pour les États-Unis, où il doit rencontrer demain lundi le président Barack Obama. Un nouveau cycle d'attaques, d'un nouveau soulèvement palestinien ou intifada. La communauté internationale, ONU en tête, multiplie les appels à la retenue et au retour aux négociations suspendues depuis plus d'un an. Dans l'international, deux personnes ont été tuées, 14 blessées ce matin dans la région du lac Tchad. Les kamikazes de la secte islamiste Boko Haram se sont fait exploser. 14 autres personnes ont été blessées dans cette localité déjà ciblée par le passé à plusieurs reprises par les violences. Environ 10 000 personnes ont défilé hier en plein centre de Moscou à l'occasion du 98e anniversaire de la révolution bolchevique de 1917 à l'appel du Parti communiste. Le défilé a eu lieu quelques minutes après la fin d'une grande parade militaire sur la place Rouge. Enfin, avant de nous quitter, la quatrième édition de la Foire musulmane de Bruxelles se déroule en ce moment sur le site de Tour et Taxis. Un programme axé autour du thème Islam et réforme. C'est une foire ouverte à tous, musulmans ou non. La foire organisée par la LMB, la société spécialisée dans l'événement Gedis, qui combine donc trois grands volets : un salon commercial, 12 000 mètres carrés avec un focus sur les entrepreneurs de la diversité, des événements culturels et un espace de conférence qui peut accueillir jusqu'à 2000 personnes. Nous sommes d'ailleurs en direct de la Foire musulmane de Bruxelles avec la suite de nos programmes. Une excellente journée à l'écoute d'Arabel. Dernier appel pour les passagers du vol AT 831 de la Royal Air Maroc à destination de Rabat. Embarquement immédiat, porte 3. Faites comme eux et voyagez à bord de notre vol direct Bruxelles-Rabat. Pour bien fêter le lancement de ce vol, la Royal Air Maroc vous propose un prix en aller simple pour seulement 70 € tout compris. Royal Air Maroc, les ailes du Maroc. Offre soumise à conditions. Et pour que rien ne vous arrête jamais, vous et votre Mercedes, Nearly New Car vous offre 30 ans d'assistance dépannage Mobilo gratuite. Conditions sur nnc.be. Nearly New Car. By Mercedes-Benz. Arabel. أنتم في الاستماع لإذاعة أرابيل إف إم 106.8. Xzaɣ ayeffus-inu, xzaɣ zermeḍ-inu, xzaɣ dihi ttawin, wa ttuɣ ca ixef-inu. Farneɣ ineɣmisen i d-yiwḍen g ifassen. Uymeɣ-d ij uneɣmis, a t-nefsi ahen-sen. Zi tendint n wurawen, zi Bruxelles akidwem Muḥemmed Lḥemmuti, aɣa miser ad as-tessam. Ismaɛil, azul, azul xakent, azul xawem, ɛafa kennint, ɛafa kenniw, ṣwat deg ḥsiya, deg uḍfar-a n umsagar n radio Arabel, mac teḍfam deg ussan-a zi la Foire musulmane, zi Tour et Taxis, tuɣa din nemsagar en direct akked les animateurs-nneɣ, mais voilà, netɛeqqab-d ɣa le studio central n chaussée de Louvain deg umsagar-a. Amawal directement aked umxumber, niɣ aked ṣṣdaɛ, niɣ aked ixeyyiqen n Iṭanjawiyen, aked ixeyyiqen n tarwa n Ṭanja, aked wiydud n Ṭanja ixeyyqen x ccarika yessegwaran, niɣ itjiran marra min yeqqnen ɣar tfawt, d waman, d buxrarut, dinni di tendint tameqqrant n Ṭanja, mac tessent, mac tessnent, mac tessnem. Deg ussan yeɛdun Iṭanjawiyen ffɣen deg ij n lintifaḍa, ffɣen deg ij uxeyyeq, mani sexsyen marra tifawin di tudrin-nsen, u ceɛɛen ccmaɛ, u ffɣen di zznaqi, surtout, surtout di ssaḥat tameqqrant umi qqan la place de la Nation, ssaḥat n lumam yeǧǧan di Ṭanja. U le mouvement-ya, niɣ ixeyyiqen-a, min xef ten-tuɣa? Tuɣa-ten tout simplement x uqaɛɛed di ttamanat n fakturat n tfawt, di ttamanat n tfawt, di ttamanat n waman, surtout, surtout deg yuren n 7 d 8, juillet d août, di tendint n Ṭanja. Mais amxumber-a niɣ ṣṣdaɛ-a n uqaɛɛed n tfawt, wa tǧi bu n nhar-a, wa tǧi bu n yiḍ nnaḍ, niɣ n far yiḍ nnaḍ, wa netta d tit amxumber-a yeǧǧa, ad iniɣ, aṭṭas iseggusa, u wa tǧi bu mɣar di tendint n Lbuɣaz, Ṭanja, aqa-t ura di tneddam nneɣni, di Lḥusima, di Bni Nṣar, di Nnaḍur, zra aṭṭas imura, tarwa, aydud, lmuwaṭinin, les citoyens, n waṭṭas n tneddam di Lmeɣrib sɣuyyun, tout simplement parce que war fehmen ca mamec aqaɛɛed-nni ṣṣarux n fakturat n tfawt d waman, ɛla ḥsab les citoyens belli nitni wa tɣasṭan bu qaɛ anectu-nni, belli qa manaw-nni dinni ijn lmuckil, belli qa fakturat-nni arnin xasen, ɛla ḥsab les citoyens. Xmi tɛeqqab, surtout mara kan nessiwer x Amendis, parce que Amendis yeǧǧan d ijn ccarika privée, société privée, i yeqqnen ɣar Veolia tafransist, yeksin, niɣ ad iniɣ yerbḥen le contrat-ya, niɣ le contrat-ya n la gestion n tfawt d waman d buxrarut di Ṭanja, xuz deg useggas n 2002. U imxumbar-a mac nniɣ ruxa ɛad wa ǧin bu d jdid, wa innama imxumbar, ad iniɣ, aṭṭas zeg wami iwdan sɣuyyun xas, u sḥussen zayes tout simplement, wa sen-iɛjib bu rḥar-a. Yewqeɛ, ad iniɣ, lwazir, ṛayis lḥukuma Ɛebd Lilah Benkiran iruḥ ar dinni, wazir ddaxiliya iruḥ ar dinni, ijn llejna, ad iniɣ, tmun jar lwilaya n Ṭanja d lwizara n ddaxiliya, déjà ked nitni ɛawed d ccarika n Amendis ḥima ad xzan mani yeǧǧa imxumbar, mais ɣar ssaɛet-a, wa nessin ɛad min yewqɛen, u justement, ḥima ad nessen mliḥ cwayt aṭṭas min d imxumbar i dayes di dossier-ya, akid-neɣ yiri ssa cwayt Ḥmed Muḥsin yeǧǧan d l'activiste, yeǧǧan zeg yiwdan-nni iteffɣen dinni di Ṭanja, ad aɣ-yessiwer cwayt x min iwqɛen di Ṭanja, niɣ min itewqiɛen di Ṭanja, ma Iṭanjawiyen ɣasen rḥeqq ad sɣuyen belli fakturat n tfawt gaɛɛdent niɣ lla. Min yeqqar rmexzen ameɣrabi di manaya, min yeqqar rrayis n jdid n lbaladiya n Ṭanja, Lɛadala wa Ttanmiya, ma qa yeddafaɛ x tarwa n Ṭanja, niɣ yeddafaɛ x ccarika. Marra manaya, ssa cwayt aked Ḥmed Muḥsin, zi tendint n Ṭanja. Ajwaw i war ncnan asimi ac-kenni tmackenni, waɛdeɣ Aḥmed Yunes aqa-t akid-neɣ zi Lbuɣaz, la capitale ad iniɣ n ccamal n Lmeɣrib. Si Ḥmed Yunes, azul, ɛafak s waṭṭas ami tarrid x rɛaruḍ-nneɣ u tqebled ad tarrid x iseqsiyen-nneɣ zi Bruxelles ar Ṭanja. Si Ḥmed Yunes, alu, ssalam ɛlikum. Azul, azul xawem, di ṛṛadyu n Arabel Bruxelles, sitim ɣa tiri mliḥ mɛa ṛṛadyu. Si Ḥmed Yunes, cekk tqerrbeḍ aṭṭas, ad iniɣ, ɣer ufuɣen i teggen iṭanjawiyen, tarwa n Ṭanja, dinni, di tendint x uxeyyeq-nsen, di uqeɛɛed n fakturat n tfawt d waman. Mara tzemreḍ ad aɣ-tessiwleḍ cwayt, si Yunes, manis d-yekka umxumber, u, yeɛni, wi ɣar lḥeqq, ma ɣar yiwdan, ma ɣar ccarika, u ssen belli ccarika aqa-t dinni di Ṭanja xuz g 2002, maca temsar iṭanjawiyen armi d nhar i d-kkan i d-faqen, niɣ min dinni exactement? Ad ssiwreɣ ci ḥaja dinni, ad ssiwreɣ x chronologie n ḥaqiqa n ccarika-ya, u qbel-nnes dinni l'ONEP, Lmekteb Lwaṭani lilma' ṣṣaleḥ liccurb, l'ONE, Lmekteb Lwaṭani lilkahraba. Ad bdiɣ, ad iniɣ, bikull wuḍuḥ, gi lɛahd, tesriḍ-ayi? Tesriɣ-ac, tesriɣ-ac, wah. Di lɛahd n Lḥasan Ttani, ila din ij n ddeɛwa ɣar marocanisation des capitaux gi Lmeɣrib n ccarikat, ij n lmeɣraba n rasamil n ccarikat lajnabiya gi Lmeɣrib. Ila dɛan ɣares gi lɛahd n Lḥasan Ttani, u men beɛd dewlen ṭṭalaben ccarikat lajnabiya ad d-asent ar Lmeɣrib bac ad stetmrent gi mejmuɛa n lqiṭaɛat, wa minha lqiṭaɛat lxadamatiya. Wah, wah. Tmenni ɣir tesriḍ-ayi. Tesriɣ-ac, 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 a si Yunes, tesriɣ-ac, nesra-ac. U ẓerreɣ necc laɣlabiya n ccarikat i yestetmren gi lqiṭaɛ lxadamati gi Lmeɣrib, u ǧi ci gi Ṭanja waha, gi Lmeɣrib marra, Ddar Lbiḍa, Rrbaṭ, Lḥusima, mejmuɛa n lmudun, istitmar neɣ ma rexeddi-tin ccarikat ila ǧant facila gi mejmuɛa n ljawanib. Rubbama ccarikat ila ǧa lhemm-nsent lasasi wa huwa rrebḥ wa istiɣlal, wa istitmar, ma rexeddi-tin istitmar lyad lɛamila i yeǧan raxiṣa gi Lmeɣrib. Yemken rubbama ad yiri wa d ijjen lasas n lfacal-nsent. Xuṣuṣan anna ccarikat Lmeɣrib walla yestujed maci ccarikat yestetmer gi lqiṭaɛ lxadamati. U donc bimeɛna Lmeɣrib wami ggan matalan tadbir mufawwaḍ lqiṭaɛat, war ufin bu ci ccarikat timeɣrabiyin tqeddment ṭalab lɛuruḍ. Donc, tuɣa-yen obligé. Ttejriba gi lmidan-a, gi lmajal-a. Taniyan, u tessent bu cin ccarikat, li anna Lmeɣrib ila din qiṭaɛat ɛumumiya, walla kan lxuṣṣa, bu ccarikat muwakaba i lɛamaliya-ya lukan lxuṣṣa. Wah, wah. Gi liṭar wanitin i d-tusid Amendis, min yeǧan d lmuḍuɛ n lḥalqa-ya tanitin n nhar-a. Usin-d deg useggwas mu 2002. 2002 fiɛlan. Qbel Amendis ila din Lmekteb Lwaṭani n lkahraba, Lmekteb Lwaṭani lilma' ṣṣaleḥ liccurb. Necc sabiqan ggiɣ ij n teḥqiq mufaṣṣal x waman gi Ṭanja. Ṭanja ila dag-s sebɛa n wanuten, ibna-ten Lburtuɣal. Gi lweqt usent ruxa mani yeǧa ssedd 9 abril, x Wad Lḥacef. Arbɛa n iwanuten ila qbel ma yebna ssedd, ila ǧan kafyin, nisbiyan, ad sswen Ṭanja. Men beɛd, wami ɣa ggin ssedd-nni Wizarat ttejhiz, ruxa qqaren ssedd 9 abril. Ɣar-sen maḥeṭṭat muɛalajat lmiyah. Zenuzan aman, ila zenuzan aman i Lmekteb Lwaṭani, qbel ma teḍher Amendis. Wah, wah. Zenuzan s ijjen ttaman yarxeṣ aṭṭas, ma xeṣ setta n frank i mitr mukeɛɛab. Lmekteb Lwaṭani yestujed lqanawat, bimeɛna ɣar-s ccabaka-nni kes uzrin gi Ṭanja, ɣar-s arbɛa n pusiṭus, arbɛa n ixezzanen n waman d imeqranen, neqqar-as les châteaux d'eau. Farqen aman-nni, les châteaux-nni farqen aman ɛebra qanawat. Ini-aneɣ a si Muḥsin, ccarika-ya n Amendis, ma temneɛ tandint n Ṭanja waha niɣ temneɛ yeɛni liqlim n Ṭanja min yekmer? Temneɛ Ṭanja d Azila, temneɛ mejmuɛa, li anna gi lwatiqa-nni beɛda, lɛeqd weqqeɛ di jamaɛat qarawiyya weqqɛent Lɛeqd. La, la, nessawar matalan x Ṭanja, nessawar parce que, yeɛni, allez, inni iwdan ixeyyqen aṭṭas aqa-ten di Ṭanja. Ma wi ixeyyqen aṭṭas di Ṭanja, ma ṣḥab n tendint, ma ṣḥab n liqlim? Xeṣṣa a nxelli ṣḥab n liqlim, xalṣen, Amendis rux itkellef f lqiṭaɛat n tewziɛ, ura di liqlim, wa tǧi bu ɣir di tendint. Din jamaɛat qarawiyya, fiɛlan. U zeggʷar fayen d tnayen, allez, kenniw twaram belli Amendis tesseggʷar lqiṭaɛ n tfawt d waman. Ma x umezwar tuɣa tamanat normal, niɣ, allez, armi d-geɛɛden rexxu? Parce que Amendis teqqar belli qa ya gɛad n tfawt, n fakturat, u ɛawed kenniw iṭanjawiyen teqqarem belli qa aṭṭas n tamanat, surtout di char 7, char 8, u nessen char 7, char 8, ṣḥab lxarij ttasen-d, u nharat tirin d iziraren, yemken tɣastam aṭṭas n tfawt. Aqa-yi ɣ-ak-d lmuḍuɛ, Amendis fiɛlan tabiɛa i yijj n ccarika mɣart uxṭubuṭiya qqan-as Veolia, tafransist. U meɛrufa ccarika-ya s lfacal-ines di ca n dduwal, minha zi l'Argentine, zi dduwal-nni. Ijj n wawal, ma xas tḥesbed lasas, li'anna taɛaqud ak lmeɣrib, ak ccarikat lfaransiya, yeɛni b nnisba i lmeɣrib taɛaqud siyadi. Lakin laxlaqiyat. Wenni t-tidet a Si Muḥsin u hada lwaqiɛ, wenni t-tidet d lwaqiɛ, iya Yunes, wenni t-tidet d lwaqiɛ, iwdan ɣir xsen ad ssnen la réalité yeǧǧan, belli lmeɣrib ɣas ijjen, allez, ɣas ijjen favoritisme pour des raisons, allez, stratégiques, politiques, wenni tticc, yeɛni ijjen, allez, ijjen la priorité i ccarikat n Fransa. A ndar s nhar-a min yeǧǧan. Sinni xeṣṣ-ak hakada, walakin bi'anna ccarikat lfaransiya di lmeɣrib neqqar-as mazal ccarikat fecḥent. Fecḥent cway, li'anna xelli lmeɣrib ttilmid n Fransa gi kull ci, gi stinsax nnamudaj lfaransi ɛla mustawayat mutaɛaddida, gi lqanun, gi tteɛlim, gi ci n leḥwayej. Waxxa. Si, Amendis xeṣṣa-ha kayen weqqɛen xas mejmuɛa n ljamaɛat, u teḥt lmuṣadaqa n wizarat ddaxiliya. Yeɛni iwdan lmuntaxabin, yeɛni rru'asa lmajalis lbaladiya lqarawiya i yweqqɛen akid ccarika Amendis. Fiɛlan, din lmejmuɛa lḥaḍariya, ras qqan ga rweqt-nni qbel ma yeḍhar lmejlis ljamaɛi, lɛumda, qbel ma yeḍhar lɛumda, ǧa din ra'is lmejmuɛa lḥaḍariya, aɛtaqid ǧa d Lexlili. Wenni d muntaxab, ṣewwten xas iṭanjawiyen, iṣewwet xas cceɛb. Fiɛlan. Waxxa, qim kineɣ a Si Yunes, a ɣak-d ɛeqbeɣ awarni i twariqt-a ucnaɛ tameẓẓyant. Dernier appel pour les passagers du vol AT 831 de la Royal Air Maroc à destination de Rabat. Embarquement immédiat, porte 3. Faites comme eux et voyagez à bord de notre vol direct Bruxelles-Rabat. Pour bien fêter le lancement de ce vol, la Royal Air Maroc vous propose un prix en aller simple pour seulement 70 euros, tout compris. Royal Air Maroc, les ailes du Maroc. Offre soumise à condition. Envie de passer des appels à moindre coût ? Ortel Mobile est l'opérateur qu'il vous faut. À chaque recharge Ortel Mobile, appelez un numéro Base gratuitement. De plus, vous n'aurez aucun coût de connexion. Et ce n'est pas tout. Rechargez dès maintenant et recevez jusqu'à 600 minutes pour appeler Base et Ortel Mobile gratuitement. Plus d'infos sur www.ortelmobile.be. Ortelmobile.be. Adam Food vous propose pour Halloween une semaine de terreur. Merci la sorcière. Pendant les vacances de Toussaint, découvrez des animations sympas, grimage tous les jours, mais aussi un clown et un photographe du lundi au vendredi. Et pour le jour d'Halloween, le 31 octobre, une glace ou une barbe à papa sera offerte à l'achat d'un menu à toutes les personnes déguisées. Avec son parking, sa zone de jeu pour enfants et le wifi gratuit, tous les ingrédients sont réunis pour passer un moment convivial. Adam Food, avenue Joseph Baeck numéro 20, à Molenbeek, à deux pas de la gare de l'Ouest. Plus d'infos et programmes détaillés sur notre page Facebook. Adam Food, fast and good. Arabel. أنتم في الاستماع لإذاعة أرابيل FM 106.8. Voilà, nteɛqab-d akidkent, akidwem, nṛuḥ directement ad neɛqeb ɣer Ṭanja, parce que déjà ijj umxumber d ameqqran, xuya, aṭṭas n wussan, imalasen yeǧǧan dinni di Ṭanja. A si Yunes, ɣa nexs ad fehmeɣ cwayt belli littifaqiya-nni twaqqɛ-it lmejmuɛa lḥaḍariya, niɣ weqqɛen-t rruasa n lmajalis lbaladiya d lqarawiya n Ṭanja, weqɛent lintixabat lbaladiya, drust zeggami itemm tteɣyir n lɛumda n Ṭanja, d rebɛaḍ n rruasa n lmajalis lbaladiya. Lɛumda-ya n jdid n Ṭanja, umi qqaren Muḥemmed Bacir Ɛebdellawi, yeǧǧan lḥizb n Ɛebdelilah Benkiran. Mant la position nnes, mant lmawqif nnes? Si Lḥemmuti, qbel ma ad siwreɣ x Ɛebdellawi, ad siwreɣ x Fuad Lɛumari, ira yeǧǧan qbel gi lmejlis, ira yeǧǧan d lɛumda n Ṭanja. Wah, wah. Ad d-fkeɣ s ijjen lɛaqd gi lmejlis ljamaɛi n Ṭanja taḥt rriasa ṭabɛan n Fuad Lɛumari. Ira refḍen bilijmaɛ lmutadaxxilun gi lijtimaɛ-nni ad fewwten carikat Amendis i yijjen ccarika qqarn-as Actis, ccarika taglinzit, lianna ǧa wwin-t-in ka ḥell, muqtaraḥ, madam kant mejmuɛa n liḥtijajat gi lɛahd n Fuad Lɛumari. Lianna tasaɛet-in ira ǧant dinni fawatir murtafiɛa, tsemma reɣra n Amendis ira yeǧǧa, xili gi lweqt-nni. Mumkin necc ɣari rux beɛḍ lwataiq, ɛad rux aqqa-tent ɣari, ɣari iwdan ar ljarida, ttectkan-aneɣ, ttawin-aneɣ-d fakturat n Amendis, ntegg-asent fotokopi, ɛad rux aqqa-tent ɣari, ḥta fi lgazit. Ar mani ttakkwaḍent fakturat-nni, ttaman, yeɛni. Matalan, ɣari ijj n faktura ruxa ḥaliyan, ira teǧǧa qber ruxa l-PJD. Ijj uwessar ira yetɛessas x ijj n villa, sekkn-as 6000 derhem n ṭṭu. Yeɛni netta yallah itegg-as ɣir ijj n bumbiya, d ijj n teṣrit, cway man itegg zzags ruḍu. 600000, azyen n melyun u 20 100. 600000. Wah, 600000. Wah, wah. Santim, wah. I sekken i yijj uwessar, ɣas ijj n tbidect, ɣas ijj n bumbiya. Ɣas ijj n teṣrit, yallah itḥell-it, itegg zzags ruḍu, wah, ɣas ijj n bumbiya. Lbit-in mani itɛessas x villa, 6000 derhem. Faktura ɛad rux ɣari. Faktura-ya fotokopi nnes ɛad rux aqqa-t ɣari. Maci, wah, walakin naqcen dinni ɛawed gi lijtimaɛ-nni imkaniya ad fesxen lɛeqd ak Amendis. Ɛilman anna ijj n lfaṣl gi lɛeqd, lfaṣl 62 n lɛeqd i ggin ak Amendis, yeqḍi, mara xsed a tinid, aw itḥekkem Amendis bac as-nettar ijj n lmeblaɣ days 52 melyar, fi ḥalat mara wa tḥemmel ci lmesuliya nnes kamla, aw tqaɛes gi lmesuliya nnes. U gi ijj n lḥell nneḍni, ad yeḍṭerr lmejlis ljamaɛi ad texḍeɛ Amendis i yijj n nnuɛ n lḥirasa. Itkellef zzags lmejlis ljamaɛi, s lḥirasa-nni. Bimeɛna a tiri Amendis taḥt lḥirasa, taḥt lmuraqaba. Manaya ira d ijj n liqtiraḥ-nni n ufsax n lɛeqd wa t-yedrij ci rrais gi jedwal laɛmal n lijtimaɛ. Iɛda min din, teqqim Amendis, yusi-d ruxa lɛumda-ya n jdid, d tabeɛ i l-PJD, Lɛadala wa Ttanmiya. Iruḥ, mara xsed a tinid, truḥ Amendis gi nefs listihtar, gi nefs ljacaɛ, gi nefs lixtiṭaf niɣ nnehb n ljuyub n ssukkan. A si Yunes, xmi d-tasent fakturat n tfawt niɣ n waman, days quand même la consommation, days le nombre mecḥar ikunsuma, yeɛni, tisaɛɛatin n tfawt. Dinni tisaɛɛatin n tfawt, di kur taddart days tfawt, tisaɛɛatin n tfawt. Ttafqeɣ kidek, walakin lmuckil dinni wa huwa u din bu teqyim n listihlak, u din bu muraqaba n listihlak. Bimeɛna ira ǧa ticcen fakturat aléatoires, c'est-à-dire quoi. Dinni, mani ini iɛtibaṭi. Wah, wah. Dinni axṭa timeqqranin tertakeb-itent ccarika-ya fi ḥeqq ssakina n Ṭanja. Axṭa xaṭira, sawa ɛla mustawa irtifaɛ lfawatir, ḥta ɛla mustawa lxadamat lmuqaddama. Qa din ɛad rux matalan ṣṣarf ṣṣiḥḥi, lmacakil n aḥya caɛbiya, dinni lbumbiyat arzent, dinni cawariɛ u gsen bu ṭṭu, dinni marafiq ɛumumiya, arzent lbumbiyat. Si Yunes, mu'axxaran Wa in kan manaya itsemma tezrik lbaladi, lbaladi. Si Yunes, drus zeg wami yused ɣawem. Akin ɣir ijwa, xay, ma tsameḥ ayi, inni bennesba i Ɛebdellah wella nnas i d-ijebden di nǧinin, nnan-ak bi anna dinni ci mejmuɛa men lqararat tteggen gi Ṭanja, dinni ɛadam iḥtisab n tinni lɣaramat i tteggen i lmuwaḍḍafin, i tteggen i lmuwaṭinin itɛeṭṭan wa itxeǧǧisen ci. Dinni, inni itɛeṭṭan, dinni lmuraqaba ɛawed a tiri x yina n lɛeddadat, swa yeɛni n waman d ḍḍu. Wa, kuntadur, wa. Aywa, kuntadur, ɛawed dinni lqararat ad t'ekkden zi ddiqqa n listihlak marra 30. Men beɛd hadik nemci l lejna n lmutabaɛa, ttatabbuɛ n listihlak n waman d ḍḍu gi Ṭanja. Inna ɛawed ij wawar i d-ijbed di nǧinin-nneɣ bi anna Ṭanja, iwdan n Ṭanja qa tsehhan aṭṭas. U char 7, char 8, wa teǧǧi bu ɣir aṣḥab n Ṭanja i itsehhan. Voilà, wanit itenẓar d ij n ḍḍeḥk, ɣir ḍḍeḥk x duqun n yiwdan n Ṭanja, wa neǧǧi nessin ci sida tafurin nici wara. Li anna ssahar gi lbaḥr l'abyaḍ lmutawassiṭ, tanit n lɛada ɣar ssukkan n lmutawassiṭ, lbaḥr l'abyaḍ lmutawassiṭ, gi ɛla ṭul lbaḥr l'abyaḍ lmutawassiṭ, tsehhan s ǧiret, xuṣuṣan g unebdu, waxxa manaya yemken qa ssent. Justement, a Si Yunes, yemken ad yiri d ij n lfacteur, d ij n lɛamil, yemken, wa d ssu'al. Char 7, char 8, aṣḥab lxarij, parce que ura d nitni qa tesran aneɣ, ura d nitni, allez, ura d nitni yeɛni ɣasen, tteddaren lmacakil di Ṭanja, aṭṭas n yiwdan i d aneɣ isḥessan ɣasen tudrin di Ṭanja, niɣ di Lmeɣrib, mani tḥekkem, niɣ mani tsiyyar Amandis, ɣasen tifakturat. Char 7, char 8, quand même, a niri d waqiɛiyin, Si Yunes, tiri la consommation d tameqqrant par rapport i churat nneɣnit. U mumkin akin necɣel gi Remḍan matalan, Remḍan tiri dags la consommation ktar, matalan, tsehhan ura nitnin s ǧiret ḥta 2, hada lli tenǧil gi Remḍan. Voilà, tiri gi mejmuɛa n lmunasabat ɛla ṭul ssana, mara tjemɛed ssebt matalan, ɣir ssbut, ayyam ssbut min ddan gi ssana, a tawi-d ktar zi char manaya Bennesba li ssahar, ḍhar xesni cwayt. Yeɛni wa yeǧǧi bu d lɛamil, wa yeǧǧi bu d lfacteur, wa yeǧǧi bu d lɛamil. Dinni niya, niya l iftiras n lmuwaṭinin, nican, bla ma I, min ttaf aṣḥab lxarij, min ɣa tinid aṣḥab lxarij? Ttasen-d ɣawem dinni aṣḥab lxarij, skeccan ura d nitnin, ɣni hni teḥtajjem xasen waha. Wa aṣḥab lxarij xmi trewwaḥen da ar Lmeɣrib, zeg ad ɣak nezlen tckan kurci. Aṣḥab lxarij ijj n lḥaqiqa, ssnen-ten xmi ttawin ṣṣarf-nni waha. Ṣafi, tteggen asen llafitat, merḥba bi jaliyatina fi Uruppa, u deɣya ad awin ci n lfrank, seksin, wa ssalam, ma kayn. Yeɛni ura d nitni, ura d nitni aqa ura nitnin d ḍḍaḥaya, Ura d nitni L'aɣlabiya nsen ɣasen da tudrin, lmuhim, ɣasen da lɛa'ila nsen, tɛamalen ak Amandis, lmuhim, ɣasen ictirak ak Amandis. Qim akidi, Yunes, wa triḥ bu tiggʷjed. Et maintenant, retrouvons Choumicha. Je vous dévoile un de mes délices. Le petit secret de Dari. Couscous Dari, des grains dorés. De mes mains délicatement préparés. Tellement bon que même les sept légumes lui donnent raison. Généreux et léger, c'est mon préféré. Mon couscous à moi, c'est Dari. سكسو داري، ما يخطى داري. أنا ما نسافر غير مع الخطوط الملكية المغربية. شي طبيعي، كنلقى العناية والخدمات والراحة. نسمع الموسيقى اللي كتعجبني والماكلة بحال اللي في داري. مع الخطوط الملكية المغربية، العطلة ديالي كتبدا من الطيارة. Royal Air Maroc, les ailes du Maroc. Arabel. Voilà, Si Yunes, tɛeqqabeɣ-d akidek ɣa zi Bruxelles ar Ṭanja, nettaf nhar-a tineddam nneɣnit, i ssukkan, lmuwaṭinin, iwdan n tneddam nneɣnit, tteffɣen ura d nitni di zznaqi, bdan ura d nitni ad ssaɣren ccmeɛ, ad sexsin tifawin, ad ssaɣren ccmeɛ. Waxxa di tneddam-nni, wa dinni bu ccarika n Amandis i isseggʷaren, niɣ i d-issufuɣen fakturat. Donc, nzemmar ad nini, a Si Yunes, rmuckil wa yeǧǧi bu di Amandis, wa innama yemken rmuckil aqa-t deg iwdan. Wa d ssu'al. Ad dewleɣ ɣar wawal-nni nniɣ x umezgaru, qqaren-ak ijj n mejmuɛa n ccarikat-nni, xuṣuṣan i istetmaren niɣ i umi wcin tedbir القطاعات الخدماتية, tina, beyynent-id x ijj n lfacal-nsent gi Lmeɣrib ikmel. Nniɣ-ak wa yeǧi ci ɣir Amendis waha, qa din Redal, din ijj n mejmuɛa n ccarikat. Ccarikat-a wa ǧint bu di Lmeɣrib am yekmel, din rebɛaḍ n tneddam, niɣ d dcarat, niɣ n ivilajen di Lmeɣrib, qa ɛad iḥekkem day-s المكتب الوطني للكهرباء. المكتب الوطني للكهرباء, necc wa t-stetniɣ ci, ula netta wa t-stetniɣ ci, li'anna ula netta itsahem gi افتراس جيوب المواطنين. Yeɛni. Gi Lḥusima matalan, tcetkan aṭṭas di lmekteb lwaṭani lilkahraba. Ttasent-asen fakturat timeqqranin gi Lḥusima. Tcetkan, din ijjen muckil imɣar, ttasent-id i yiwdan fakturat, imɣar, am d-ttasent n Amendis gi Ṭanja aḥyanan. Yeɛni lmuckil wa yeǧi bu Amendis, wa innama i din nican lmuckil nneɣnit, yemken les taxes, yemken les taxes i tteg ddewla x ccarikat-a wa zemmar, ad ilint les taxes yemken i ismeɣɣaren, yeɛni numru-nni n fakturat. Lmuckil ruxa fiɛlan qa ddewla tḥemmel lmes'uliya tameqqrant, li'anna ddewla-ya mala s wadday txeddem ɣir cci-nnes, txeddem Lmeɣrib, txeddem mala ɣir cci-nnes. Iruḥ min tbeyyen min d ddewla-ya, wa d lmuckil, wa d ssu'al l'asasi. Si Yunes, yus-d ɣar-wem rrayes n lḥukuma Ɛebdelilah Benkiran, lwazir n ddaxiliya ɛawed yiwi-t-id kid-s, mani ki-s tiwḍem? Mani ki-sen tiwḍem? Wizarat ddaxiliya, tenna-k ɣar-s nican, qa din ijjen lbayan, tenna-k dini تعليمات سامية ملكية. Wah. Bac ad xzaren l'asbab n l'iḥtijajat n Ṭanja. Très bien, wah. Dini lbayan-nni beɛda, wizarat ddaxiliya tnebbeh day-s Amendis, bac ad texdem s ijj n sérieux, s ijj n jiddiya, bac wa tewqiɛent ci l'axṭa', wa tewqiɛent ci انفلاتات أمنية, wa tewqiɛ fawḍa بين مزدوجتين mux t-tsemman nitnin, وبالتالي البيان يشير إلى الضغط x Amendis bac ad tḥessen lxadamat. Wa d lbayan. Amma rrayes n lḥukuma d lɛumda n Ṭanja. Min d-awem nnan? Qa dini ijj n llejna. Dini ijj n llejna beɛda i ɣa itwaṣlen, dini beɛda llejna dag-s ijj n lhay'a, takattul ljemɛiyat n Ṭanja. Ggin-t nitnin bac ad twaṣlen ak lmes'ulin. Binnisba i rrayes n lḥukuma d lɛumda beɛda akkden على استحالة فسخ العقد ak Amendis. Qqaren-ak wa zemmaren, mu'axxaran ɛawed men beɛd qarar Amendis g ijjen tteṣriḥ, ɣar-sen din. Lmuhim, walakin lḥaqiqa, Wah, wah. Lɛumda itxewwel-as lqanun ttenḍimi n ljamaɛat di Lmeɣrib, raqm 1413. Min ɣa yeg ḥima ad ifsex lɛeqd? Itxewwel-as lqanun-a wa nnit taḥdid ṭuruq tedbir n lqiṭaɛat i tfewwḍen i ccarikat tina, ccarika ma Maca ruxa nessawal x ccarika. Dinni beɛda, samḥ-ayi, dinni beɛda itxewwel-as ijjen lḥeqq ad yefsex lɛeqd. Dinni lqanun, bien sûr, ta d lmes'ala ɛadiya, manṭiqiya, ay rayes, yeɛni muntaxab ɣar-s rebɛaḍ n ṣṣalaḥiyat. Maca ɣar-s lɛawaqib, a Si Yunes, yemken yehwen bnadem ad yini belli xeṣṣ-aneɣ a nefsex lɛeqd akd Amendis i yeǧan d ijjen ccarika tameqqrant, wa teǧi bu d ijjen ccarika tameẓẓyant. Ḥima ad yefsex lɛeqd-nni, mecḥal i din ɣa yilin n texsart x Iṭanjawiyen, wi ɣa ixeǧṣen mulṭa-nni? Wi ɣa ixeǧṣen mulṭa-nni? Mulṭa-nni n Amendis, ma i ɣa xeǧṣen i Amendis, mala jemɛen-t-id ɣar-sen jar-asen t-xeǧṣen. Mani s-ina jar-asen? Jemɛen cwiya ɣar lwuzara-nni jar-asen, ad xeǧṣen mulṭa-nni. Mala rezzun ad bnan ddewla-nni s anamɣat-nni x umezgaru, li'anna u yekfi beɛda, yekfi ad ndekker, inna-s Benkiran, a s-nini. Dinni lmuqtaḍayat n lmadda 10 zi lqanun-nni lmunaḍḍim i tedbir lqiṭaɛ, ṛṛaqm 54.05, wenni qa yetxewwal-as nni sana zik bla ma yeltaja as yuc ci taɛwiḍat mumkin, lianna mumkin tṣir fi lmeḥkama lidariya, qa ccarika ɣars bezzaf lxuruqat. Oui, oui, lxuruqat, maca ma dinni les preuves, ma dinni ṣṣuwar? أحسن دليل هو احتجاج lmuwaṭinin. Oui, maca, a ssi Yunes. Lɛalami kemmel. Yemken lmuwaṭinin ḥtejjen x ij uxeyyeq, yeɛni temporaire, man wenni, mḥedded, wenni, maca tessawared x lxuruqat i tegga ccarika n Amendis, ma dinni ca n lḥujaj, man wenni, tetbit, ma tetbet. Awwalan, fakturat-nni ɣlant aṭṭas. Dinni liḥtijajat, dinni manaya waḍeḥ, ixeṣṣ ɣar ijjen meḥḍar lmuɛayana, ad sseknen kulci min tegga Amendis. Ad sseknen lxuruqat, ad sseknen kulci. Walakin dinni ij n nnuɛ n camouflage itexdem sawa zi lmajlis ljamaɛi aqdim wala wanitin. Maca camouflage xef tessawared a Yunes, ad ḥawleɣ ad ggeɣ cwayt l'avocat n Amendis, camouflage xef tessawared, qqaren-t lmuwaṭinin, qqarent-t ljamɛiyat, qqarent-t hayat lmujtamaɛ lmadani, maca manta camouflage war xas bu ssiwren laḥzab ssiyasiya, war xas bu tessiwer ddewla, war xas bu tessiwer ljamaɛa lmaḥalliya. Yeɛni camouflage tessawarem xas kenniw ka mujtamaɛ madani. Wah, nessawar xas neccin, neqqar, neccin lmaɛniyyin s liḥtijajat, xas nteḥtejja. Wah. Nessawar xas neccin, nɛawed, neccin, nɛawed neccin, ad nexser. War dinni l ḥedd ssaɛa, war dinni bu tuɣa ca n llejna mustaqilla, indépendante, yeggin ca n ddirasa, yeggin ca n le suivi i fakturat-nni, niɣ i dossier, ḥima ad teffeɣ s ijjen résultat, s ijjen natija, yeɛni itejjan ḍidd min teqqar Amendis ɣar ssaɛt-a d wa d nnican. Ila ḥedd lan fiɛlan war din bu ca, walakin din majmuɛa n ddirasat ɛla cekl buḥut, ɛla cekl maqalat, liḥtijaj yettaxed ccekl. Oui. Yeɛni ɣar ssaɛt-a dinni tnayen groupes. Mara texs a tuqeɛ dirasa aw a tuqeɛ buḥut ḥujjiya, wi t ɣa yeggen? Qa lɛada wi t ɣa yeggen? Min teɛna llejna? Llejna wi t ɣa yeggen? Ma ad ggen matalan lmuwaṭinin ijjen llejna, as inin qa ddirasa. Matalan a t-yegg lmajlis lbaladi, niɣ lɛumda. Lmajlis lbaladi ixeṣṣ lejna rasmiya. Lejna rasmiya, a tiri d camouflage, ra d tenni. Waxxa llejna-nni tṣewtem xas kenniw ka muwaṭinin, ka caɛb. Wa ruxa, war zux ca, qa nffeɣ ruxa, cgi-nni di lintixabat, niɣ min yewqɛen, ma teɛna lintixabat, oui, a ca n lfurṣa nneɣni, wa ruxa nzur Amendis. Lla, parce que war d tetticid ssual waha, parce que mara war xawem ddafɛen lmuntaxabin-nni i textarem zi lmuraccaḥin, lɛumda, ṛṛuasa n lbaladiya, i kenniw iqarben, wi tetrajam kenniw ad xawem idafeɛ ktar zi kenniw? Rux ccaɛb, a lustad, ccaɛb ruxa war xas yetdafiɛ ḥedd rux ḥaliyan. War xas yetdafiɛ ḥedd. Qa ruxa ccaɛb di Lmeɣrib qaḍiya falsafiya. Ixeṣṣ muqarabat des sciences cognitives. Ixeṣṣ a xas nejmeɛ marra lɛulum linsaniya bac a yemken nḥellel manaya, qa liḥtijajat ruxa, bezzaf sɣuyyan. Maca. Beḍḍebṭ. Rux ɣar ssaɛt-a liḥtijajat-nni di Ṭanja, ma bdant tesqant, tkalma, hadi calma cwayt cceɣl. Tesqant, iḍennaṭ tuqeɛ silsila di Saḥat Lumam. Iwa, mecḥar tuɣa dinni n yewdan? Liḥtijaj-nni war yelli dis ṣṣaxab-nni min zi yebda, x min zi? Wa min yemsaren, ma ṣafi, yenna war txeǧsem bu fakturat, Llah isameḥ, min yewqɛen? Minzi kunna ɣa ninin bi anna neccin, liḥtijajat, ttamawwujat, lḥarakiya lmujtamaɛiya, lḥarakiya liḥtijajiya di Lmeɣrib, lmuckil falsafi, zeɛma ḍar necc. OK. OK. Lmuhim s ijjen majmuɛa men lmuqarabat. Lianna Ṭanja s ijjen lxaliṭ d ameqqran, Ṭanja yewqeɛ dags tacawwuh dimuɣrafi xaṭir. Ṭanja yewqeɛ dags lhijra s qabail, OK, dinni di Ṭanja, dinni aṭṭas Irifiyen. Dinni, aqqan dinni Irifiyen, dinni mejmuɛa n lḥarakat lislamiyya n ufan tqaɛ, din ha cciɛa, ha lbaha'iyya, ha wa ssineɣ mayen, mejmuɛa n lasma' nneḍni. Maca ina, dinni iwdan n ccabiba n lɛadala w ttanmiya ffɣen-d gi liḥtijajat ra netnin, din lɛadl w liḥsan ffɣen-d din. Oui, ina xef tessawared tɣiman marra d Imeɣrabiyen. Tɣiman marra. Xseɣ a k-iniɣ bi anna manaya war ǧi ci la yeǧǧa ci n ta'ṭir, ci n ta'ṭir ɛeqlani zeg umezgaru, biqadr ma la yeǧǧa ɛefwi, niɣ cibh ɛefwi. Ok, ok. Din ta'ṭir di l'aḥya' matalan, nuɛ n ttajammuɛat, ljemɛiyyat, nuɛ n ttakattulat lmadaniyya. Ila yeǧǧa din ta'ṭir, w fi nafs lweqt ila yeǧǧa ɛefwi ɣar mejmuɛa ɛariḍa n yiwdan gi Ṭanja. Yeffeɣ-d war yessin maɣar i d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d, qa itesra lmandi siɣra, yeffeɣ-d. Qalec yemma, leksar war ssin, ssexsi, a flan, tas, tejra tas di ṭṭariq ayin. War ǧin gi PJD, wara gi PAM, wara gi lɛadl w liḥsan, wara Ssexsin tfawt di tudrin qaɛ, ssexsin-tt Iṭanjawiyen, niɣ ibedd manayen, niɣ le mouvement niɣ Rux necc amuk zriɣ zzat, dinni nuɛ n dégradation gi le degré n liḥtijaj. Ok, très bien. Huwa ma nini ci ḥaja. Ok. Ssi Aḥmed Yunes, ɛafak s waṭṭas ami d-tqebred a daneɣ tekced les éclaircissements-a, ttawḍiḥat-a, surtout x Amendis, surtout porque itɛelleq d'une manière directe tarwa n lxarej, i yiwdan, i Ibeljikiyen Imeɣrabiyen i da itatit, i ɣar ǧant tudrin-nsent di Ṭanja niɣ di tendam nneɣnit, ḥma au moins ad slen min itewqiɛen di Ṭanja. Ɛafak s waṭṭas ami kidneɣ tcarked, ssi Aḥmed Yunes. Tanemmirt, Radio Arabel. Cukran, cukran. Il y a des nuits où je rêve que je suis un grand peintre. L'automne sublime mes toiles, j'expose à New York. Il y a des nuits où j'ai une Mercedes et au réveil, elle est toujours là. Sublime. Ne rêvez plus. Profitez des conditions d'automne chez Nearly New Car. Le plus grand choix de Mercedes d'occasion récentes en direct de l'importateur. Nearly New Car, by Mercedes-Benz. أنا ما نسافر غير مع الخطوط الملكية المغربية. شي طبيعي، كنلقى العناية والخدمات والراحة، نسمع الموسيقى اللي كتعجبني والماكلة بحال اللي في داري. مع الخطوط الملكية المغربية، العطلة ديالي كتبدا من الطيارة. Royal Air Maroc, les ailes du Maroc. Arabel. بإمكانكم الاستماع إلينا ومشاهدتنا عبر موقعنا arabel.fm أو بتحميل تطبيقات Arabel FM المتوفرة على Apple Store و Google Play. Voilà, voilà, tuɣa d awaren n Yunes Ḥmed, journaliste, activiste di, ad iniɣ, di temdint n Lbuɣaz, di Ṭanja. Ssneɣ, porque aṭṭas yid-kent, aṭṭas yid-wem tuɣa yerzzun deg lbarnamaj, surtout, allez, c'est des mawḍuɛ yeǧǧan sensible, marra ttilifizyunat, surtout n Lmeɣrib, ljara'id, les sites internet n Lmeɣrib ssiwren xas, wa zemmar ci neqqim wa xas nessiwer. Waxxa, ad iniɣ, géographiquement tegg°ej Ṭanja niɣ tindam-nni, maca, ad iniɣ, d'une autre manière, ad iniɣ direct, parce que xiyar d dayneɣ ɣas facture n tfawt dinni di Ṭanja, ttas-as-d, itaḥ itxeǧǧaṣ-it kur ɛam, niɣ ɣas dinni wi tt-itxeǧǧaṣen. Donc, sitimiɣ ad tiri deg umsagar-a, niɣ deg uxarres-a, ad tiri, allez, narzem cwayt le dossier, tfehmem cwayt mayemmi Iṭanjawiyen ffɣen, ssexsiyen tifawin di tudrin-nsen, u ffɣen ɣar barra u cceɛren ccmeɛ. Voilà, plus ou moins, ad tiri tfehmem. U rux, Ismaɛil, a kenni, a tkenni wejjeɣ i uɣennij, Waxxa nezwa yaman, min xaneɣ a yemma. yaman, ixxan ɣa yemma, aberred ɣer uzal, ɣa yemma leɛmer, aberred ɣer uzal, ɣa yemma leɛmer. Waxxa nṣwa yaman, ixxan ɣa yemma, waxxa nṣwa yaman, ixxan ɣa yemma, aberred ɣer uzal, ɣa yemma leɛmer, aberred ɣer uzal, ɣa yemma leɛmer. Waxxa nezwa yaman, min xaneɣ a yemma, iwaren cnan s waṭṭas n grupu n Yitran. Xuya Smaɛil, yiweḍ-d rḥar ḥima kid-kent, akid-wem msafaḍeɣ deg umsagar-a. Amawal wa ɣari illa a dakent, ad awem-iniɣ ad qada kent, ad cna-yawem, tecna-kent. A nemreqa amalas i d-yusin, rḥedd, rebda akid uma-twem Muḥemmed Lḥemmuti. Ruxa a kenni, a tkenni wejjeɣ ak iwaren icnan s waṭṭas n Twattun, Ameḥḍar.